Azul fell-awen, ccbaḥa ijeǧǧigen akin n tefsut. Ad wen-t-id-ssiwḍeɣ syagi ɣur-neɣ. Ansi? Aha kan afet-iyi-d ma tḥercem ansi. Oui, tufam-iyi-d seg Wat Leqṣer. Juste ay tẓam kan kas la tenue akin taberkant. As-tinim taki d taqeṣriwt, d yelli-s n At Leqṣer, taddart iqublen Ǧerǧer. Leqbayel anda ma llan, Imaziɣen anda ma llan, win ifehmen acu d-qqareɣ, sslam d aḥmayan, ad s-t-id-ssiwḍeɣ s amkan. Ihi, kra kwin i d-icekkren, kra kwin i d-icekkɛen, kra kwin i d-yennan yeɛṭikem ṣṣeḥḥa f usefru-nni i d-xedmeɣ akkenni mi d-ɛeddaɣ di TV4 deg wass aneggaru n Remḍan di tedwilt Tinubga n Suhila Mɛemmed Samir Ɛezzuz, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen i tikkelt nniḍen imi ɣ-d-tɛerḍem ɣer tedwilt-nwen. Yeɛjeb-awen akk usefru-nni. Acu kan, malheureusement, sḥassfeɣ yeɛni ur d-tṣeḥḥa ara tegnit. Lliɣ ssarmeɣ ad t-id-xedmeɣ complet di TV4, t-id-iniɣ complet, mais malheureusement, akken teẓram, di la télé chaque yiwen s lkaɣ-is, chaque yiwen s lweqt-is, ur nezmir ara ad ndipasi lweqt-nneɣ. Ihi xedmeɣ-d kan un petit extrait. Ass-agi, asmi i kent-yeɛjeb, demandem-iyi-d akk, testeqsam-iyi-d akk fell-as, thedrem-iyi-d akk fell-as, demandem-iyi-d akk ad kent-id-ɛawdeɣ. Ass-agi, ihi, usiɣ-d ad kent-id-ɛawdeɣ akken yella seg wasmi d-yebda alma yessali. S lɣerḍ. Ulac acu ɣ-iɣeṣben, ulac acu yellan zdat-neɣ wala deffir-neɣ. Asefru semmaɣ-as Taqeṣriwt m tqendurt taberkant. Nniɣ-as taqendurt n Leqṣer. Taqendurt n Leqṣer tettarru-d lhiba d sser, ur teffir, ur tetteffer, tessen-itt akk Lezzayer. Azeggaɣ d uberkan, d Lalla Mlawa i tt-id-yeǧǧan, mačči k iḍelli kan. D yelli-s tasedda i tt-yelsan, di tmurt n Leqbayel yis tettwassan. Acrured n tsekrin d win i ceḍḥen tqeṣriwin, s tqendyar tiberkanin, tecwawin timeɛmarin, tcembyar timreqmin d lfeṭṭa n teqbayliyin rrant i uɛdaw tismin. Efreḥ a taqeṣriwt, taqendurt-im tufrar, tezzi-d akk i ddunit, tiweḍ akk ɣer tuddar. Ayen lɛali d lɛali-t, s ccbaḥa-s i d-ihedder. Ayen n diri diri-t, deg umezruy ad yeqqim d lɛar. Tebrek nekkenti nelsa-tt i tqendurt, deg wulawen-nneɣ ur telli. Tidet tban s ttbut, am yiṭij mi ara d-yali. Taqeṣriwt d tasekkurt, d aẓar d ccetla lɛali. Lalla Mlawa teǧǧa-d ur temmut, yelli-s d tafeḥlit anda tebɣu tili. Ur nettaker ayla n medden, ur nettzuxxu s wayen ur nesɛi. Ur nqebbel ayla-nneɣ ad t-akren, ah ntečč times tuqbli. Ur nelli si tid yesfuǧǧuɣen, iheddren kan bla lewhi, nekkenti d tid ireḍmen, ur netteffeɣ seg yiger s asuki. D laṣel d lḥerma i ɣen-yezzuɣuren, d nihni i ɣen-d-yemlan tikli. Taqeṣriwt d nnif, d zzin ifazen, d yelli-s deg udrar n tlelli. Taqeṣriwt d nnif, d zzin ifazen, d yelli-s deg udrar n tlelli. Ihi, asefru-agi xedmeɣ-t-id i tqeṣriwt, anda tebɣu tili, i tqendurt-is taberkant, tin yebɣun telsa-tt. D taqeṣriwt neɣ mačči d taqeṣriwt. Nekkenti s tqeṣriwin, mi ara nẓer yiwet mačči d taqeṣriwt, teɛjeb-as tqendurt-nneɣ, txiḍ-itt, telsa-tt, terra-d fell-as akken i d-nniɣ, terra-yas lhiba d sser, tefreḥ yis, ula nekkenti nferreḥ yis. Ihi, d tagi d taqendurt-nneɣ. Tin iwumi teɛjeb, tin yebɣan ad txiḍ-itt, l'adresse tessen-itt, amkan tessen-it, deg Wat Leqṣer, ala s-d-nexdem taqendurt n Leqṣer akken i tt-yebɣa lxaṭer.